Beto me kuvukisa ya. Kima ina beto ke kuzonza na kati na beto bamama, ina me kuzonza lulendo ya kwiza kuku ya. Et les mamans qui nous suivent partout dans le monde entier à travers ce live en direct Facebook, na beto ina me kukwiza na kuwa, pe na kunata yao na bisika ina beto ke na kuvanda, na kulongisa babana ya beto, na kulakisa bampangi ya beto, na kunata éducation yao na kati ya lingala ya Yombe na bamama ya Kongo. Beto ke kuzonzela beno mutindu ya importance ya kento ina ke indépendante na kati na kisalu, na ya batina me kuzonza mutindu ya ke bamama, ke na bakento ina ke na don ya commerce ve, ya ke na kukula na l'école ve. Ba mingi ke kumanaka na mayindu ina, mu zaba kusala kisalu. Kima mu zaba kusala kaka ni kutekisa nzutu ya munu. Tout ce que j'aime ya munu kutekisa kaka ni nzutu ya munu. Il y a beaucoup de femmes qui ont cette idée na kati ya ba. Oh, merde, dommage. Luku wa mane. Oui, luku wa mane.